Kita nda pidonan roh usaha malah bali. Sedekah te 1000, si muacik ne tulai. Doa ne te surga ya Allah. Tena mu surga rut nabimu ya Allah. Iya. Teliti na. 100 kalak ise kin paling berpengaruh di atas dunia nda. Jawaban yang berhasil ia dapatkan ise? Nabi Muhammad adalah orang yang paling berpengaruh di atas dunia dan soh sendah ndak ise pe mampu ngalahkan se. Maafkan duno, kubaca urutan na. Nabi Isa si akui kalak di jadi Tuhan na, nomor 3, amin. Nabi Muhammad nomor 1. Hebatan Nabi be Tuhan kalak adi pe ni. Epe tenda. Apa mege kecerok. Dema. Kira na. Nah, kaum bapak, kaum ibu rahimakumullah. Mbue yang harus kita contoh. Jadi karena makna laqad kana ndage, paling ndak telu perkara pelin kita contoh dari sosok Rasul. Cukup. Telu pelin. Berat memang depe. Pertama yang harus kita contoh Rasul sebagai suri teladan kai? Contoh keteguhan iman beliau. Iman Rasul, keyakinan Rasul, akidah Rasul. Gat kune rayuan, gat kune iming-iming, gat kune ancaman ndak merubah iman sida. Kan pernah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang galip-galipna berdakwah, cara halus bahan ma pot, cara kasar pe ndak pot. Cara halus bahan kalak kafir Quraisy malet mempan. Cara kasar pe ndak mempan. Cara lobi na lah. Tenggo na pacik na Abu Talib. Ai, Hab. Nda kan pacik ni si rubat nda. Pacik belah mejile na Abu Talib gelar na. Pacik ni si sebelah jahat nda Abu Lahab, Abu Jahal gelar na. Pacik rut pacik lawan nda. Lib, kai Hab? Ni jak dengan Allah mengirim cerok. Nina benda be. Kai kin? Kau lang gedi lah. Nggo pening takal kami mikir sekune nadiken anak te no ulang ia ceramah-ceramah no. Ulang dakwah-dakwah no. Dakwah ia kai kin masalah na? Ulang begedi, habis pengikut kami nda. Habis tarik na kerina pengikut kami. Ndak buah pe pot nai roh pengajian. Pengajian Abu Lahab masuk na nda melengang. Absen dia 100 kalak nda, 50 mas soh nai. Nggo sai sapu na. Jadi ndak begedi Hab bang. Hai. Kupakat ke be anak te. Kune pe ia ini tu kusa. Ne be keras ke ngelama ini mangun se. Weh, mejile ko pedah di. Ho hayu, kune ka sena dia. Sohkan be, ya Muhammad, wahai anakku, benda we kau. Oh ndage pacikmu si kadeh na, si kandung na, Abu Lahab wa Abu Jahal. Sebenarna kai kin natemu Muhammad, sehingga gat begedi kau getol na dakwah no? Kadang pe lot niatmu, kau katakan. Nangat kadang pe kau jabatan, sebut. Nangat kadang pe kau sen, katakan. Nangat kadang pe kau bujang, pecerok pelin. Tang ciluk Muhammad, tang ciluk. Yeh, kune kin. Enda menggambarkan sendah. Lukah kita terpengaruh enda rut telu ta, harta, tahta, wanita. Le harta mungkin malet. Tahta pe malet. Wanita enda lukah ndak tahan. Hah? Mahu. Dan edi oyu cerok. Berapa banyak tokoh-tokoh besar di dunia. Hebat ia. Ganas ia. Garang. Perkasa bagas medan perang. Talu bahan nak ru. Julius Caesar. Enda ndak pe kan kutoh ni, mege-ge pelin. Julius Caesar, Romawi ari. Yuh, hampir soh ba Asia negara takluken na. Mege gelar na pe mbiar kalak waktu di. Tapi kai hebat pe Julius Caesar, talu bahan Cleopatra Mesir ari. Ge-ge pelin, kai kutoh Cleopatra pe ndak tandai. Ge-ge pelin lah. Wah, ya, tokoh-tokoh hebat talu bahan nak ru. Dah. Jadi karena perumpamaan jari teneng nggo pas. Enda, kandu toh kai enda, simbol kai enda? Simbol pejabat. Bahanan kai pe, deh go geri te pejabat, aman kau di. Apa proyek mungkin? Deh, Pak. Ha, aman kau. Deh. Enda ise enda, telunjuk? Kalak bayak. Deh kalak bayak, tawon ciluk. Kau deh bahani, nah. Deh, selesai deh. Kai, cen boy. Cuba kita miskin main ciluk. Ciluk kalak terpegat. Tengah enda ise? Enda kalak netral. Alim ulama. Enda metengah. Ndak wende ya, ndak wende ya. Enda, kalak tengah enda. Ni bagas pemerintahan enda, TNI, Polri enda, tentera, polisi. Mahasiswa apa itu enda? Tengah di. Jari manis di ise? Anak muda. Yo, si manis-manisnya anak muda kin. Masa yang paling manis, masa muda. Kenangan yang paling manis, kenangan masa muda. Nah dia. Dah. Cut ni ise enda? Cut ki dia. Nakru. Enda nakru dah. Nakru cut dah no. Cut. Enda kai sai? Pejabat. Buktiken. Desut. Pejabat rut nakru segala. Ini. Sut kai. Kalah bahan linda kide. Hah, mate. Lima. Kune ga begeri kin? Begeri kin, aku pe kuhapal geri. Kaum bapak, kaum ibu rahimakumullah. Jadi edi ma ni rayu. Kai jawaban Rasulullah? Sohken kandu, wahai pakcikku, tebeken pakcik si dua deh. والله يا عمي، لو وضعوا الشمس على يميني والقمر على يساري لأن أترك هذا الأمر، والله لا أترك. Demi Allah, wahai pakcikku, sengkirana walau pe matawari ni cibaken ni tangan kemuhunku, bulan ni cibaken ni tangan kiriku, berat terakap di, tapi untuk meninggalkan dakwah dan Islamku, demi Allah, digan pe ndak pernah kumundur selangkah pe ke belakang. Jeneng Abu Lahab wa Abu Jahal mege segan. Edi ma kekuatan iman Rasulullah. Enda ulang gegara Indomie sebungkus go merubah iman. Enda mbue kejadian-kejadian. Anak-anak, atou bagas membangun, bagas YouTube lot di. Kalak deh, mapaham dah, ndak suk sebut. Kalak deh, edi hebat carana. Lot kejadian, lot kalak Islam, asli Islam na. Ni moe deh, ni Jakarta di mbue kejadian di. Go pakai baju koko kalak ndai. Baju kai gelarna, baju piyama. Tarikna kana. Pak, silahkan masuk, Pak, nina. Bodohna kadang, matena kadang begitu. Malah pikir kena kalak pot mengket, kondak mengket, yang penting hadir apa beri. Oh, hina kalak-kalak si pengemis-pengemis ni lampu merah. Babana bedi, kena sen, kena nakan. Nah. Jadi kena hati-hati. Kita enda bayak ndak bayak, buena kita enda miskin. Ingat ancaman, wanti-wanti, warning Rasulullah, kadal faqru an yakuna kufran. Kebanyakan yang merubah keyakinan orang gara-gara fakir berubah menjadi kafir. Jadi karena kalau kita malet, ekonomi te malet, sen te malet, hati te malet, iman te pekuat. Ya. Itu yang pertama, akidah Rasul. Yang kedua, yang harus kita contoh dari sosok Rasul, go pul akidah kai? Ibadah sida contoh. Digambarkan oleh Siti Aisyah, deh Rasulullah ibadah buet tengah bongi bengkak kiding sida. Enda lot bengkak kiding. Ni kute-kute lain kayak kalak metua bengkak kidingna. Mirip bagai Rasulullah. Rasulullah bengkak kiding karena ibadah. Kita bengkak kiding asam urat nangkeh. Suatu bongi, pas Rasul sedang giliran be rumah Aisyah. Buet Aisyah, rabai side malet nae ni hadi Rasulullah. Ato sedang sembahyang. Nggo pige jam medem tule Aisyah, tekenget side, ato mange balik, Rasulullah tong sembahyang. Nggo hampir dilo, buet tekenget Aisyah, ato, rabai mange lot, ato ni kas tong sembahyang. Ndak nae medem Aisyah, sembahyang tahajud, iye pul tahajud hampirine Rasulullah. Ya Rasulullah, kae ge bageno kin ibadahmu? Bukankah engkau maksum? Bukankah dosamu nggo nijamin ampun oleh Allah? Sorge nggo lot tiketne bulat bamu. Kae ge soh bageno ibadahmu, soh bengkak kidingmu? Kae jawab Rasulullah, "Ya Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura." Ya Aisyah, aku lebih bangge apabila Allah menganggap aku sebagai hamba yang pandai bersyukur. Begedi kane yang dialami Nabi Ayub alaihissalam. Ketika Nabi Ayub awalne bayak luar biase, berune bue, harte pe rayak. Ketika diuji oleh Allah, penyakit luar biase kusta, ndak tenjuah-juahken. Berune laus kerine karena Nabi Ayub nggo sakit. Anak pe mate kerine, empus pe meseng kerine, tamat. Roh salah satu istri Nabi Ayub. Hei Nabi Ayub alaihissalam, kae ndak ko pido tebeken Allah kin, kane njuah penyakitmu. Kau kan Nabi. Dai Nabi, kae pe doane nikabulken Allah. Kae jawab Nabi Ayub, wahai istriku, mele aku mido juah tebeken Allah. Aku sehat kale lebih dari 20 tahun. Sementare sakitku nde tong belasan tahun. Lebih dekah tong aku sehat daripade sakit. Ya doa tebeken Allah kaene, ya Rab, istriku hilang, makai. Anakku mate, silahken. Empusku bene, silahken. Habis badanku nde kene penyakit, silahken, aku ikhlas. Cuman kupido bandu, ya Allah, due kas pelin ulang pangan uleng e. Pertama dilahku, yang kedua ateku. Selain di silahken pangan kerine. Ulang sempat dilah nde pelin. Dai dilahku nde panganne, kune aku ngucap zikir bandu? Dai ateku panganne, kune ateku nginget bandu? Di pido side amin. Luar biase. Edi kane bace Quran ulang sekedar bace pelin. Rayak tamsilen, rayak contoh nireken Allah bagas Quran e. Untuk kae? Untuk mempertebal iman. Apalagi urusan ibadah nde. Mace wari Kamis, anak mude, ulang nae kendor ni. Saya ketue belagar. Ha. Manfaatken ni. Mumpung tong lot kesempatan. Nde kuceriteken. Kane ulang capat mate. Ende pentingne ilmu. Sembahyang die niatte, dai ndak kite toh ilmune, percume amin. Contoh. Lot ni sebuah kute antah berantah, ndak kusebut gelar kutene. Lot kute di payah jemaah. Katah kune kin payah. Kebetulan imam muazinne ndok rangkap keri. Side imam pe, side muazin pe, side bilal pe, side kamat pe. Saking kaene, saking maletne kalak jamaah. Nangat nampang side nde lot imbang side sembahyang. Malet dapet. Suatu hari pas subuh, mendoa side, "Ya Allah, nanti ku subuh nde lah die jamaah kami ni hande. Ise die kandu kirim, ya Allah, yang penting jamaah." Ajan side leh. Kune nale ajan kalak nggo umur 80. Tepe napih side. Megedang terakap ajanne. Oi, kane gedang napas side ndak, kane jahan-jahan. Nggo pul edi sembahyang sunnah side, mange buah be jeme pe roh. Udan tule nde rintik. Alah, nggo tipis harapanku sembahyang jemaah ni nde. Pas side kamat, qad qamatis shalah. Nadi be. Te kune, nggo payah napas. Qad qamatis shalah. Teng, tebege sare selop. Alhamdulillah, bagas ate side, surung aku jemaah nde. La ilaha illallah. Nguam ge ato side belakang. Tuhu. Lot belagar. Oh iye, anakku di roh beri. Anakku, tuahne kau, kau si kirim Allah ge bende. Kae maksudne ni? Kupido be Allah dage, rohken kandu, ya Allah, sekalak jeme lah die, tah ise die jemene. Kandu sesatken pe ndak kae, ya Allah, asal jemaah rut aku. Te kau dah pai kena, empuku, aku sesat ni. Oh, tuhu ni. De kite jemaah, kite ni, Pu, wene, jemaah kite. Nggo pul bagedi, Pu, kau mude, kau imam. Ulang, ne, kandulah lebih senior. Aku nggo ndekah, Pu, nangat aku mege saremu, kau mude, lebih kuat kau. Ndak so, ne, aku junior menghormati yang senior. Kepene nde bali penyakitne. Malet ilmune duene. Ende masalahne bene masetulaan. Gak kune kase ulang tebetoh rusie. Kepene anak mude nendage buah surat amin apalne bagang geluh. Surat inna. Inna a'toina kal kausar. Nini nendai pe kepene buah surat amin apal side. Surat kul. Kul huwallahu ahad. Lain bene keri. De sade namu ulangi ni due kali. Padahal sebenarnya ndak masalah. Rakaat pertama baca kulhu, rakaat kedua pun baca kulhu sah. Cuman kan mele tebetoh rusie. Ne kerine mu pukun ndak kai, aku te imam. Kau ikuti, wene. Allahu Akbar. Waladdallin. Amin. Pas mace sani, nde me nampak manusie ne pe bolak-balik ke setan. Nggo mahal side hapal kul huwallahu ahad. Nggo biaseken. Waktu di gak lupe. Kaiken mari. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Gak petep. Malet inget lanjutan. Kul. Ni bagas sembahyang apabila imam lupa, makmum lanjutkan. Mengeri. Kecuali apabila imam salah rukun, bace subhanallah de anak laki, tepuk pahe de anak aru. Ende lupe ayat, sahut de sambung pelin. De apalne kite bori kul huwallahu ahad. Melanjut kene. Ende rusie nggo tebetoh, anak belagar ndak apalne surat kul. Surat inna min apalne. Ande kite. Kul, kate nini ndai. Malet tersahut, ite matoh. Daripade iye pe gak anggap kalak bodoh, gak iye pe mainkene. Kul, kate imam. Inna, nine. Kul, inna. Tamat selesai kerine. Edi me model nangat ibadah pe, te malet toh ilmune, rusak. Deh. Edi kane belajar. De lagi pagi cerok pengulu, belagar-belagar bujang no. Ulang kendur nai mace. Kiamat nggo ndohor, ya. Ulang sempat pagi nadingken malet sempat kadepe. Lot hande pe sengsare, adih tulai. Allah. Inget kata Rasul, "Man asya alaih, mata alaih." Siapa yang senang dalam sesuatu selama hidup, maka dia akan mati dengan yang disenanginya itu. De pepelin ngire u angke ulah. Nungkun nipi kalak pepelin. Nading gepe di meni. Ceka. Ceka. Gak kune pe la ilaha, ngucap wo, la ilaha ceka. Kai sebab? Karene edi pelin ulah. Ende kusungkun bandu. Contoh pelin, gampang pelin. Rutung taboh apa ndak? Taboh. Tapi cube reken rutung be kalak alergi rutung. Gak kune taboh rutung, capakkene di. Iye nggo kite toh alergi rutung. Ende ne kanu sakit kuge di rutung. Ompu kai ki kau nuni nidakan. Bali di peri. Cuman cube reken rutung be kalak hobi rutung. Ni citok ne ki wabe nidakan. Dim bali ke nading gepe. Lot kane kalak, iye gak kune la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini amin. Malet ki nyambung. Malet nyambung antena, kaiken. Signalne ma dapet. Kalak Telkomsel, iye XL, be pot. Ma potne nyambung ni. Gak kune care ma pot. Jadi karene pegatilah amal baik bagah geluh nde. Karene taboh laus nepe ya. Kai ndak taboh. La ilaha illallah, kate kalak ngajarise, bagah ate te, amai, nde gati kusebut nde. Gati kuge nde. La ilaha illallah. Taboh ni. Ende seumur geluh ndak ki pernah. Ngucap syahadat pe karene nikah amin. De ndak nikah ndak pernah ngucap syahadat, di pe tuntun kalak hampir peridi. Lot model begini ya. Aku lot kuhampe nggo tulis pe nggo tulis. Tulis. Ende sekali nari salah nggo pahe peridi. Alhamdulillah nggo tulis ge lancar. De nggo metulis pe ndak lancar, ma kutoh ne ini. Pitu kali. Nggo peridi, teka luar belakang nggo. Alah. Karena aku selama ni jadi saksi, ndak aku ingin pengikut ni kalak pe. Lenggo sah menurut hukum, sah ni ku gahat. Peridi, ndak ini. Lenggo peridi, nggo meni apal peridi. Kisah belehem bogat. Ya peridi, imbang dengan wini sade. Bapak, ibu, rahimakumullah. Pertama akidah, yang kedua ibadah. Yang ketelu yang harus kita contoh dari Rasul kai? Akhlak sida. Nde ku ceritakan alat bepiga kisah riwayat tentang akhlak Rasulullah. Rasulullah, ende nggo yakin aku kandu nggo gati kandu ge. Cuman ndak kai, gati niulihi, gati pesingeti, makin leket bagas ate ta. Rasulullah, jiwa sida pemaaf. Asli pemaaf na. Gak kune rusak na sida bahan kalak, na maafken sida. Contoh, sida laus sembahyang subuh be masjid, na ngelewati sebuah rumah, kalak Yahudi, kalak kafir. Jam subuh. Pas lewat rumah di na ciduri kalak sida. Lot kandu ge ceritena kan? Lewat cidur. Lewat cidur. Yah, nggo langganan. Sampe saking gatina. Gak lewat sida suatu hari, suatu pagi, malet ise pe nciduri sida. Bagi senggah kami sida. Dapa malet kita cidur. Jadi me bahasa kita. Selesai sida sembahyang, sungkun sida tebeken sahabat. Hai sahabatku, rumah sade dapa ke jemana? Kai gak kandu sungkun ya Rasulullah? Wari nda aman kita, malet na ciduri aku. Sakit ya Rasulullah. Mege sakit lagi. De kita kune reaksi ta di? Anu ko ben. Kalak jahat banta, gak kita ge ye sakit. Kune jawab ta? Alhamdulillah, ni te gat pot. Tapi Rasulullah ndak. Begeri ge sida sakit kalak lagi, balik sida segera be rumah. Ya Aisyah, apakah lot sesuatu panganan pagi nda? Malet kai pe ya Rasulullah, korma amin. Te korma mbue? Malet ya Rasulullah, untuk kandu amin. Amin kan? Buatken Rasulullah jatah kurma untuk mangan sida pagi di, baba sida be rumah kalak si sakit ndai. Ketok. Tak, tak, tak. Ise? Aku. Aku ise? Muhammad. Roh sakit na kalak bagas. Te kune si roh nda kalak si na ciduri nda. Mbiar, toh salah. Mengket. Mengket Rasulullah. Mege langkah kiding Rasulullah pe roh ketetet na ia. Nggo idah na awe Muhammad. Muhammad, de nangat kau balas dendam, sendah me waktu na. Malet gegoh ku nai Muhammad. Kau bunuh kin nate mu. Nggo kutoh aku salah Muhammad. Maafkan aku Muhammad, de ndak temaafken kau, nggo siap aku laus wari nde pe. Kai kata Rasulullah? Ndak begedi cerita na, wahai saudaraku. Kuge kau sakit. Kuge kau sakit, edi kana roh aku benda. Nggo kin kau mangan? Ai, mangan kai Muhammad. Selama aku jaya kale, selama aku sehat kale, selama aku bayak kale. Keri kayak kalak aku bantu. Kayak kalak aku geluhi. Sekolah kalak kayak aku bayari. Pas aku sakit nda, ulangkan kalak lain Muhammad, anak ku pe ndak ingin ngato aku. Beru ku pe tadingken na aku. Mangan kai Muhammad, cidur amin ketelan ku selama nda. Oh Rasulullah, gak buat sida korma gak sulangi sida. Pangan. Hambur iluh kalak si sakit ndai. Inumken Rasulullah lawe zam-zam bana. Roh hambur na iluh na. Ya Muhammad, kune kin mejile na akhlakmu. Nggo jelas-jelas aku jep wari na ku ciduri kau laus sembahyang. Ku sakiti, ku cemakken bajumu laus sembahyang. Tapi begeri aku sakit, kau pertama manusia yang datang untuk menjengukku Muhammad. Luar biasa akhlakmu. Salah penilaianku. Geken Muhammad, mulai sendah ku ucapkan, "Asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mengket Islam kalak dage gegara akhlak Rasulullah. Sanggup kita bagi Rasul? Berat. Karena bagi cerok ku awal dage, de gat pot jujur diri ta nda, rasana malet mampu kita ngaku umat Rasulullah pe. Kai mang bang apa pe kita nda. De kita model Rasulullah, gak kalak sakiti ni kita, ulangkan gati, sekali plin. Allah. Lot tule. Bukan anu mege sa. Yuh, terus ni dah. Ni ujung kota Mekah lot ninik-ninik. Ni, hati-hati kandu. Ninik-ninik, ninik hu tulai. Ninik hu nggo metue. Ninik hu nggo metue memang pahe ni. Ninik hu metue pitung. Nggo pitung Yahudi tulai. Ya, nggo lengkap penyakit edi. Metue pitung Yahudi. Kai bahanen side, tugas side, ulah side? Ulah side mido-mido sedekah. Cibalke side ni ande lot kaleng. Kane tebege kalak mere. Begedi lot kalak mere sen atau kai die mengket be kaleng mesare. Jep kase mesare kaleng ndai berarti lot kalak mere sedekah. Jep edi kane meluar sumpah serapah side tebeken Rasulullah. Tring, mampus ko Muhammad. Tring, ulang percaya Muhammad ene. Pebual edi, tukang sihir edi. Begedi me jep wari. Cuman ndak tate side nde. Begedi die lot tong kalak sayang ate bande. Des waktu mangan kase, roh kalak bedi nulangi side. Ndak toh side ise di. Sulangi. Re minum. Ma toh ne te pitung. Begedi me medalan beberapa tahun. Setelah Rasulullah meninggal dunia, roh me Abu Bakar be rumah Rasul. Be rumah Aisyah anak side. Ya Aisyah, kire-kire kai kin amalan Rasul si mange kubahani? Tolong kau sebutkan. Rasene wahai uokku, wahai ayahanda, wahai khalifah, wahai sahabat Rasulullah, kandu adalah orang sahabat yang paling sempurna mahani amalan Rasulullah. Tapi lot sebuah mungkin kandu lupe. Ni ujung dih lot kalak pitung Yahudi nak beru metue, tolong roh kandu bedih. Nah, kidah roh Rasul bedih. Roh me Abu Bakar bedih. Roh dohorne, roh dohorne. Me dohorne roh jelasne tebege. Serapah caci maki hinaan fitnahan tebeken Rasulullah. Perak Abu Bakar megese. Muhammad pebual, Muhammad tukang sihir, ulang percaye ne, ulang begende ne, Muhammad macam me. Hambo iluh Abu Bakar mege hinaan tebeken Rasulullah. Si heran Abu Bakar, kepene, sikel sulangine kalak metue ndai dah. Sulangine. Kepiske kalak metue ndai. Ngin nine. Ende oye tangan si biase mere aku nakan. Sangking dekahne nggo, gatine nggo, anggo riumne pe nggo tandai side. Oh, hambo ne iluh Abu Bakar. Ende ise, ende ise, ende ise, ende arinda. Kai bede rium tanganne ko si biase mere aku mangan? Kai kate Abu Bakar, wahai ninik, tuhu memang ende tangan, oye tangan jeme si biase mere kandu mangan. Oye tangan si biase nulangi kandu minum. Te ise nde? Aku Abu Bakar. Te ise selame nde? Pot kandu metohse? Pot. Ulang ndak kandu toh, wahai ninikku. Tangan si biase nulangi kandu, tangan si biase mere kandu minum adalah tangan jeme si jep wari kandu caci. Tangan jeme si jep wari kandu sumpah serapah. Ise? Muhammad. Pingsan ini, kan? Megese. Siram. Mongga tule. Ya. Ndak kalau pingsan mege di. Ya. Siram. Ndak kan jadi kendak. Ini bahasaku pelin ni. Ngomong ke Abu Bakar, te ndape Muhammad ke? Abu Bakar menjawab, wahai ninikku, Abu Bakar nde menjawabse, Muhammad si nggati kandu hine, Muhammad si nggati kandu caci, si nene mere nakan kandu dage, sudah meninggal dunia. Pingsan tule. Siram tulai. Mongga tulai. Te mu ko babe aku bedih Abu Bakar. Kai so babe nai bedih, malet nai te Abu Bakar. Te Abu Bakar begedi kepene, luar biase kepene akhlak Muhammad eno. Ma kandu toh kin Abu Bakar. De gedi Abu Bakar medose aku tebeken Muhammad. De gedi yakin aku terhadap agame si babene. Ko geken Abu Bakar, ko bimbing aku. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mengket Islam ninik hu ndai. Allah, deh kite deh. Kite sulangi kalak, nggak serapah ne kite. Alah. Enda sulangi halus. Mate ko pola ni no. Ni tegap pokan. Deh kita, tapi enda Rasulullah. Ini karena ningku dah gendau. Tepe dung tegak melilah. Allah, surga. Surga si datasna, ya Allah. Sedekah pe 1000. Nggak surga si datasna pido. Ya Allah. Enda bede mekalih na lelah. Untung tong geluh. De cabut Allah nyawa te bonginda, kune kira-kira? Ya. De sengkirana adakan survei, surveina pahlawan yang paling pertama masuk surga ise? De survei. Dasarke sedekah nda inda. Deh, makanya tu. Enda maka akal kin de surveina. De lot survei ise pahlawan paling pertama masuk surga, pahlawan Kapten Pattimura. Kae sebab? Ato ge 1000 e. Gambar ise bagas? Kapten Pattimura. Edi paling gati mengket seleng masjid. No, malah sadar kan do. Bukai sen, ni me Pattimura gelana. Weh, ni me paling, bukai kaleng masjid apaan pe, wahai, ni paling bue isina. Ini Soekarno-Hatta, lakang. Sitok ami mengket kaleng masjid e. Neh, jadi artina kae? Kita nda pidona neguk usaha malah bali. Sedekah te 1000, 1000 acik ne tulai. Doa ne te, surga ya Allah. Enda mu surga rut Nabimu, ya Allah. Iya. Enda bali bagi aku nawa be kalak enda. Aku nawa luka hal latah da kaum ibu. Cuman, iya gak ada, karena urus dunia ndak salah. Nukor kae, Ustaz? Nukor dompet mantap murah, ningku. Ini, nina. Apa lot, Ustaz? No, de mahal mantap, anak-anak pe urok. Enda lot barang dompet murah mantap. Iya, mau urok mecerok nai. Apa te pilih tu di negara. Jadi kita cara nukor murah mantap. Iyo. Jadi pening takal kalak mikir sini. Ngeri mikir tembue. Sedekah putut. Bantu masjid mapot. Nate segerum ke soge. Soge kae? Ibu bapa rahimakumullah, jadi telu enda pelin. Nak so payah-payah. Contoh pelajari akidah Rasul. Contoh pelajari kune ibadah Rasul. Contoh kune akhlak sida. Akhlak tebeken deberu nda kuceritake sitok. Sitok. Enda iya aku membela kaum bapak, ndak iya. Enda cerita pelin. Jadi karena bagas Al-Quran, anak laki sah kawin lebih dari buah. Cuman yang enda mari si pepang. Rasulullah nggo contohke sida. Syaratnya ada. Ada Rasulullah, enda mesti payah ngikut sa. Lot sebuah cerita, cincin judulna. Ha, te kune nggo kenda? Enda cerita pamungkas enda. Rasulullah enda ma lot pepiga beru sida. Lot protes enda. Ya Rasulullah, ni antara rayana deberundu, buena deberundu enda, ise si paling kandu cintai, ya Rasulullah? Dih, enda ma pertanyaan si paling payah jawab sa. Aram pe, de nak aki sungkun enda paling payah jawab sa ni. Cuman Rasulullah baca sida. Gampang pelin ni, kata Rasulullah. Enda lot cincin da nah. Ise pagi roh aku rumahna, kureke cincin da bana. Berarti edi meman istri yang paling kucintai, kata Rasulullah. Iyo. Balik mana lah. Keri siapkan gorden ganti, tasaki macam, menyambut kedatangan Rasulullah. Keri mendoa, ya Allah, rohke Rasulullah baba cincin, ya Allah. Jadi mebahasi kita. Roh sida me rumah Aisyah. Assalamualaikum. Wah, melilah penyambut Aisyah. Kepe tuhu cerok kalak, aku kin istri yang paling dicintai Rasul. Syah, enda cincin bamu nah, ulang kateke be ise pe. Ha, enda bamu ming kure enda, ulang sesebut be ise pe, nan cemburu kalak di. Tenang Rasul, te kune ko cikam pe ko lain dah. Aku mio. Kepene Rasulullah ende lain. Pul edi, roh si tule lain be rumah, be beru si lain. Babe cincin kane. Lah sebut-sebut nah. Kau amin de. Akhirne sepuk go selesai kerine rulih cincin. Sepuk leh. Cirem pe melilah kerina. Te kune masing-masing anggapna dirina. Matohna kerina rulih. Lima pe hebatna Rasulullah. Ne. Enda buah dia berupa paling rubat. Iya. Lot ni hadis kidah cerita ni. Hadis. Boy. Bagas 24 jam suari sewengi, mungkin sejam amin akurna. 23, hancah. Mata cerita kenai. Kaum bapak, kaum ibu rahimakumullah. Nah, ni ujung hikayat maulid nda, telu kesimpulan sebagai pesan, mudah-mudahan mampu kita amalkan. Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus rahmatan lil alamin, menjadi rahmat bagi seluruh alam. Jadi, kita selaku umat sida nda wajib bersyukur jadi umat sida. Pebuei selawat banda. Pot kandu? Pebuei selawat. Sedang nasak nakan, dang goreng pe mu selawat. Sedang ngayun kempu pe mu selawat. Sedang giling belacan pe mu selawat. Sedang kai tulai? Nesah pe mu selawat. Sekali selawat 10 pahalana. Kai kurang kai gitu leh. Yang pertama. Yang kedua, contoh Rasulullah nda. Karena tempat yang layak kita contoh adalah sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketelu, Allah berfirman, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim." Wahai kalak metua, wahai kenin sentua, takutlah, khawatirlah apabila kalian dipanggil Allah meninggal dunia, kenin tadingkan anak-anak nin, kenin tadingkan keturunan nin dalam keadaan lemah. Lemah imanna, lemah akidahna, lemah ibadahna, lemah ilmuna, apalagi lemah ekonomina pe bali. Kenapa? Karena kalau tidak dijaga, enda menjadi sumber malapetaka banta. Pusaka tadingkan nda so bentuk harta. Jadi azab kana tebeken rang tua si nadingkan. Relah ilmu, mengketkenlah pelajaran pesantren no, pendidikan agama no. Sendah kune ken jujur, jujur, jujurlah kita. Kusungkun bandu. De ni hande mak kutoh, de ni kute kami begedi. Untuk kune kase anak urok ngitung matematika, kursus matematika, pot kita ngeluarkan sen minjam sejuta sebulan. Tuhu, anda malah aku. Kune kase anak lancar bahasa Inggris, pot orang tua ngutang mayar 500 sebulan. Tapi untuk tengku mace, 10.000. Ni pe pepelin nangguhi. Kai kase nda kutoh, aku pe ngerasakan. 10.000 amin. Tak bulan deh rape kanu. Iya. Bahkan lot tabi kanu no ni hadapanku. Lot anakna pesantren. Lot anakna kuliah. Lot anakna ni luar di sekolah. Ustaz, nina ngataken bendahara pesantren ni. Nda tabi be ustaz. Lot da senku ustaz untuk mayar wang mangan no. Cuman biar aku nahan. De ni hande gak ku ndak kai tunggak be. De di ndai ndak kubayar nahan, gak bayar di ustaz. Serok kena be kalak si mpung sen hari. Kalak mpung pesantren si kalak sendiri mesen. Neh, jadi mbuena sendah. Tapi cuba be. Anak si ni pesantren ne pagi, si didik agama ne pagi, si mampu ngelem kayu waru. Si ngeridikan kita ketika kita ndak ne mu ridi sada. Si pakeni kita rut kain kapan di saat kita ndak sanggup ne pakeni sendiri. Si nembahyangkan kita ketika kita ndak sanggup ne sembahyang sesada. Neh, Allah. Mbue sendah rang tua berhasil mencetak anak-anak yang hebat. Lewat kase ye hormat kalak te bos. Selop ne pe angkat kalak. Pintu motor ne pe bukai kalak. Rayak kalak. Berhasil rang tua model begini sendah. Tapi mbue rang tua gagal mencetak anak-anak yang soleh, yang mampu paling ndak ngirim doa rut Fatihah tebeken kubur rang tua na. Bagas sebuah artikel buku riwayat kubaca, ndak kuinget ise ngarang se. Jenazah mayat di ketika nggo nadingkan kepena menenggo-nenggo, cuma ndak kita ge, dan untung kin ndak tebege. Ketika dibawa ke tempat pemandian, mekuso ya. Wahai anakku, mulai cutmu nari anakku, aku keridiken kau. Digan atemu ridi kuperidi kau, wahai anakku. Enda aku amekmu, uokmu ndak sanggup nai ridi sesada. Nateku untuk yang terakhir kali nde kau memperidiken aku, wahai anakku. Tapi piga amek uok yang berhasil dan bahagia, mampu anakne kandung memperidise. Tengku, imam, peridi be. Ketika nionggaken sikel ni kain kapani, wahai anakku, mulai cutmu nari, aku nelukken baju bamu. Baju kune nimu kuselukken, ndak pernah kutongkah cerokmu, wahai anakku. Enda kirana kali akhirna, ndak terbahan aku makeken bajuku. Kau me sekali nda mbalutken kain kapan nda be badanku, wahai anakku. Piga kita si berhasil anak mampu mbalutken kain kapan tebeken jenajah rang tuana. Bilal, imam, pul kain kapan sembahyangken. Wahai anakku, kata orang tua te si nggo nadingken. Rayak dosa kubahani gegara kau, wahai anakku. Rayak sembahyang tading gegara melara kau. Rayak pengajian ndak kurohi gegara ngurus kau, wahai anakku. Kadang sen si ndak halal pe kubah, kubuatken untuk muasken kai natemu. Sendah nateku kau jadi imam sembahyangku, wahai anakku, untuk yang terakhir kalina. Kau pido ampun tebeken Allah atas dosa-dosaku, wahai anakku. Kau menjadi imam mayitku. Piga anak mampu ngabulken cerok orang tua, mampu jadi imam jenajah wok mekna. Imam, tengku. Tah kai pe doa tengku dai. Nau. Kita nagi cetoh. Kadang pe ila hadrati khususan mek wokna sebutna. Ise betoh. Wahai anakku, japong ina kunina bobokken kau, kunyanyiken kau sikel medemmu. Kuapus-apus takalmu, kune kena segera kau pedem, wahai anakku, taboh nipimu. Enda terakhir kalina aku medem ni bawah, ni bagas kuburku nda, wahai anakku, nateku kau ngengketkensa, kau ngajankensa, kau menimbunsa. Piga kalak anak mampu nalkinken orang tuana, nguburken orang tuana. Tapi rayak tu orang tuana pikirken urusan dunia amin. Kune kasa anak S1, S2, S3, S4, S teler, S-S lainna. Tapi agama anak-anak ndak pernah nipikirken. Nasal pagi ya. Balik rumah, hitung anak masing-masing. 10 anak, piga dari 10 yang mampu kita banggaken. 10 anak makuade pe kai. Buah ndak sembahyang, mapot mace, main judi, togel, minum. Iya. Mudah-mudahan lot manfaatna banta. Jaga nda. Akidah te nda warisken ba anak te. Agama nda warisken ba anak te. Kune kasa nggo mantapna kita akidah te nda, bageri nate te bahkan lebih anak te. Didik anak rut agama. Maceken. Sekolahken bekas yang layak pendidikan agamana. De ndak hati-hati kita bahaya, bahaya. Terakhir, khusus kenin belagar bujang. Khusus kenin remaja-remaja, remaja-remaji, bikin. Pemuda-pemudi. Kenin harapan masa depan agama. Kenin masa depan Islam nde kenin metohse. Kune warnane pagi kenin mengaturse. De kenin pe masa bodoh terhadap Islam, ulang harap Islam akan tetap jaya. Jaga di. Kenin mewarisken tongkat estafet kalak-kalak metua. Kenin neruskense. Si mejile tetap pertahanken. Si ma nga jile pilasi tule. De nggo kenin kompak, sepakat segenep kenin urusan agama nda, ndak kai rong-rongan, ndak kai hasutan agama te nda. Ndak ise pe pang ngganggu se. Islam nde ndak pang kalak ganggu se kai. De bersatu Islam nde, ma ise pe pang ngganggu se. Nggo teridah. 212 ni Monas e. Ndak ise pe nibayari. Ndak ise pe niongkosi. Ongkos sendiri. Lillahi ta'ala. Pot sepuk kerina ni hadir. Mampu kenin, yakin aku. Asal konsep yang kalian pegang adalah iman, ilmu, Islam. Jadi KIP kenin pagi, dasari rut iman. Jadi politisi kalian, jadi politisi yang labelnya iman. Jadi hakim kenin, hakim iman. Jadi polisi kenin, polisi iman. Jadi tentara kenin, tentara iman. Jadi pemimpin kenin, pemimpin iman. Lurus kerina, insya Allah. Contoh, pelajari sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan lot manfaatna banta kerina. Memang bue tong manga sempurna si kusohken. Karena edi me tandana si mecerok nda, anak ndu nda, kempu ndu nda, enggi ndu nda adalah manusia biasa yang tak luput dan tak lepas dari silap, lupa dan dosa. Mudah-mudahan si mejilena kita amalken rut-rut, si ndak mejilena kita tadingken menala rut-rut kana. Kita berdoa tebeken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kuta tenda si metuah nda ni jauhken Allah dari mara bahaya. Ni makmurken sida me kita ni bagas kuta nda, sehingga makin makmur kita makin kuat ibadah te, makin makmur kita makin jaya Islam tenda pe. Kita pido kana, mudah-mudahan pemuda-pemudi ni bagas kuta tenda dijadikan pemuda-pemuda Ashabul Kahfi yang kuat imannya, kokoh keyakinannya. Apapun yang menghalang, apapun yang jadi rintangan, akan dibabat habis karena mereka yakin akan kebenaran Islam itu sendiri. Ala kulli niyatin wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا رحمن، ارحمنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Lebih dan kurang kupido maaf bandu kerina. Mudah-mudahan kai si mejilena kita amalken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.